Sak hkrung ai mungga hpe htawn tsun lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Dai ni gaw Yawshu laika daw kaba 24 re, hpang jahtum na daw kaba rai nga ai. Anhte 2025 ning shaning ningnan kaw Yawshu laika hpang ai. Ya shata man 9 i kaw anhte ndai bat hta gaw Yawshu laika hpe ngut ai lam re ngu. Ya anhte Yawshu laika hpe yu ai shaloi, Yawshu laika daw kaba 1, daw kaji 1 hpe hpaw dat ai hte, hpa mu lu i nga i, Karai Kasang a dat kasa Mawshe si sai, da. Karai Kasang gaw Yawshu hpe lata la nna, rawt u, hpang ai hpe mu lu. Ya Yawshu laika daw ba 24 daw kaji 33 hpang jahtum na daw kaw mu lu shaloi, Yawshu, Arun, shanhte a aru arat ni hpe lup ai, ngu ai kaw mu lu. Hpa hpe tsun mayu i nga, anhte shaning ningnan Yawshu laika hpang ai. Ya shata man 9, ya ndai bat kaw Yawshu laika ngut ai. Rai timung, Karai Kasang a matut manoi bungli galaw ai lam gaw matut dingyang rai nga ai. Ningbaw ningla ni Karai Kasang shatsam ai, ahkying aten du yang, Karai Kasang jahkring ai. Rai ting, Karai Kasang a magam bungli gaw Karai Kasang matut na galaw nga ai. Mawshe, Yawshu, woi awn ai lam hta kai ning tawn ai ni re, rai ting, aten ladaw nga ai. Shanhte a aten ladaw ngut mat timung, Karai Kasang a woi awn ai lam gaw matut dingyang rai nga ai, ngu hpe anhte chyum laika kaw mu lu. Npawt nhpang laika hpang wa ai kaw na, masha a amu magam ni ngut mat ai, Karai Kasang gaw shi a masing masa hte maren matut na bungli galaw nga ai. Dai gaw chyum laika buk ting a anhte chye na ra ai lam madung re. Ya Yawshu laika dai bat 24 kaw mahta re nna, ya anhte Hkristu hte bung ai lam ngu ai ga baw jaw da. Ya mungga de n sa shi yang, Yawshu laika daw ba 24 daw kaji 1 hpe, ya ngai hti dan na nngai. Ya Yawshu gaw da Israela amyu yawng hte hpe Shehkem mare e da, zuphpawng nna Israela salang ni, du agyi ni, tara agyi ni hte, du ni hpe shaga la wu ai da, du ni hpe shaga la wu ai, shanhte gaw da, Karai Kasang a man e sa pru ma ai da. Dai hku hti dat jang, hpa zawn gaw n nga nga. Rai nna chye na na lam hpa re i nga, Yawshu, Israela amyu sha du agyi salang, woi awn ai mahkra hpe shaga dat ai da. Ndai masha kaba ni mahkra gaw, chyum laika kaw hpa tsun ai nga, Yawshu a man kaw sa pru ai ngu n tsun ai, Karai Kasang a man kaw pru sa ma ai. Israela masha ni chye na, chye na, Karai Kasang a man hta, i, gara hku myit masin, gara hku arawn alai, gara hku bu hpun ai lam hte sa du ra ai. Shaga gaw Yawshu re, shaga hkrum ai ni myit masin gaw chye, anhte sa ai gaw Yawshu a man kaw n re, Karai Kasang a man kaw rai nga ai. E, dai ni anhte nawku ai lam dai re. Anhte nawku jawng kaw mi nawku ku, dum nta hkan e mi dinghku nawku ai rai timung, anhte nawku sa ai lam gaw, anhte nawku ai wa Karai Kasang hpe hkungga la ra di nna sa ra ai, dai re. Ya chyum laika kaw Israela amyu sha ni gara hku bu hpun nna sa ai ngu hpe gaw, atsawm n ka da. Rai ting dai ni, anhte Karai Kasang a man kaw sa ai lam hta, i, myit masin hte hkungga ra ai jaw ai, i, myit masin hte hkungga ai hte maren, i, myit masin kaw madung hpang ai, anhte bu hpun ai, i, mawn sumli ai lam hte mung, Karai Kasang hpe hkungga la ra madun ra ai. Dai rai nga, i, kalang kalang anhte n dum shami, nawku htingnu kaw mi rai rai, dum nta hkan e kyu hpyi kaw mi rai rai, ya anhte hkrum mara, i, nta kaw nga ai bu hpun palawng hte anhte sa chye ga ai. E, sadi ra ai lam rai nga. Dai hku n mai sa i, mai sa ga ai rai timung, nang sa nawku ai gaw, i, masha hpe n re ai. Masha ni a tsaw dik htum ai kam hpa ging ai Karai Kasang a man kaw sa re. Masha a man hta, tinang a bu hpun mawn sumli ai lam hte, hkungga la ra ai hpe madun ai lam ahkyak ai, ngu hpe, ya Yawshu laika daw ba 24 daw kaji 1 kaw, mu hti ai majaw, i nawku hpung masha ni hpe kalang mi bai n-gun jaw shadum ai lam re, ngu. Ya Yawshu laika daw 24, i dai bat hpang jahtum, tut nnan hpang kaw na ngut ai du hkra, i ningbaw ningla ni a asak raprat hta, i hpa hpe bai tsun, bai tsun, bai tsun re ai hpe mu lu i nga, shanhte a, i labau hpe, i bai hkai, bai hkai re ai hpe mu lu. I dai ni anhte grau na anhte nawku hpung ni hta mung, anhte a kaji kawa ni, anhte a sara kaba ni, i anhte a nawku hpung a labau, sasana a labau hpe, i shanhte mungga htawn shagu bai shalawm lawm re ai hpe mu lu, na lu ai. I kaji soi atsawm n chye na, ya ahkying ten hta atsawm sha chye na, hpa majaw labau hpe bai tsun hkai ra ai rai. Anhte a kashu kasha ni hpe, anhte hpe, anhte a makam ru di hpe chye na matu rai nga, Karai Kasang a chyeju hpe manu shadan chye na matu tsun ai lam re, ngu hpe ya ahkying ten hta chye na wa. San na ga san nga ai, Sara e, makam wa me Karai Kasang kaw na hpang ai rai nga, anhte a makam ru di n chye ting hpa byin a ta? Makam ru di hpe n chye ai masha gaw, dai makam hpe mu manu shadan ai masha n mai byin. Makam hpe manu shadan na matu, tinang a makam gara kaw ru di hpang ai, labau hpe chye ra rai nga. Karai Kasang a chyeju n chye ai masha mung, ngai ngu ai myit masin rawng chye ai wa majaw, dai ni anhte hpe galoi mung dai labau hpe, ya, Israela amyu sha ni a labau hpe hti shaloi mung, shanhte a sasana hkrun lam, shanhte a makam hkrun lam, Karai Kasang shanhte hpe bau maka ai lam, shanhte a makam ru di gara kaw hpang ai re, ngu hpe, htaw Abraham kaw na, ya Yawshu shi a hpang jahtum aten du hkra bai hkai, bai hkai, bai tsun dan ai lam hpe mu lu ai, ngu. Ya daw kaba 26 kaw gaw, Yawshu, htaw Abraham kaw na hpang ai Israela amyu sha ni a labau, Karai Kasang a chyeju woi lakawn ai lam ni mahkra hpe gyin chyum nna, daw kaba 24 daw kaji 14 kaw na 15, i, chyum daw lahkawng de hpring tsup ga shi tsun ai. I, dai hpe ngai hti dan na, shi hpa tsun ai, i, nga shawng daw de anhte yawng chye hte maren, htaw Abraham kaw na labau hkai hkai re, hpang jahtum dai ga yan lahkawng de shi gyin chyum. Dai re ai majaw, Israela amyu sha ni e, nanhte hpe htaw mai, Abraham kaw na woi lakawn ai, Karai Kasang ga sadi jaw ai, lam amyu myu a jaw mayam yam ra ai, Egutu mung du ai, shaning 400 ni, Karai Kasang malap da ai, bai hkye wa ai, nam maling kaw shaning 40 ning tup woi lakawn ai, ya Egutu de Karai Kasang woi shang ai, nanhte n gap ai nta, nanhte nga lu, nanhte n hkai ai tsabyi sun kaw na tsabyi, nanhte lu lu ai, nanhte n hkai ai mam, nanhte lu sha ai, hkai ai lam rai nga, ndai hpe shi lam ga yan lahkawng ni gyin chyum ai. Dai re ai majaw da, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, sadi sahka re ai hte tengman ai hku shi hpe jaw jau nga mu. Hka wora hkran na hte Egutu mung e nanhte a nji nwa ni jaw jau ai hpara ni hpe kau da nna, Yehowa hpe jaw jau nga mu. Shing n rai, Yehowa hpe jaw jau na nanhte n ra myit yang gaw, da, hka wora hkran na nanhte a nji nwa ni jaw jau ai hpara ni hte ya nanhte nga ai mung na Amori masha ni a hpara ni hta gara hpe mahtang jaw jau na gaw dai ni jang lata la mu. Ngai hte nye nta masha ni chyawm gaw Yehowa hpe jaw jau na ga ai law, ngu nna tsun wu ai. Grai galu ai labau hpe Yawshu hka shi hka ga shadawn masum hpe jum re na shi ga sadi jaw. Nambat langai gaw hpa rai i? Hka wora hkran nanhte a nji nwa ni a hpara, hpa hpe tsun mayu ai? Nanhte a nji nwa rai nga Abraham, shi a kawa Tera, ngu ai gaw Karai Kasang hpe chye ai ni n re da? Sumla ni hpe nawku ai masha ni re. Dai kaw na Karai Kasang hkye la nna, dai ni Karai Kasang a kasha ni byin ai, Karai Kasang lata la ai, Karai Kasang a chyeju, nanhte dum na matu re. Israel myu sha ni nanhte a ru di npawt gaw, htaw nat hpara sumla hpe nawku ai kaw nanhte ru di hpang ai re. Ya Karai Kasang lata la ai a marang e, Karai Kasang a chyeju a marang e, nanhte asak hkrung ai Karai Kasang hpe chye sai, dum na matu. Shi bai tsun ai, Egutu mung e, da, nambat lahkawng ngu ai hka, hka wora hkran nga tsun ai. Egutu mung e nji nwa ni jaw jau ai hpara, hka hkyeng, panglai hkyeng hpe n rap shi ai, Egutu mung kaw nga ai hkying ten hta, Yawshu hpa hpe shadum yu ai, Israela myu sha e, nanhte Egutu mung hta shaning 400 ni nga lai wa sai n re majaw, Egutu masha ni a nat hpara ni hpe jaw jau ai hkringhtawng, arawng alai, myit masa, makam, nanhte kaw jung taw sai, nanhte kaw naw nga taw ai. Rai timung, Karai Kasang nanhte hpe n kabai kau ta ai, nanhte hpe ndai mayam prat kaw na nanhte hpe woi shapraw ai chyeju hpe mung dum u. Hpang jahtum na hka, hka wora hkran ta. Ya nanhte nga ai mung na Amori hpara ni, Yawdan hkra Sinna de rap ngut ai hpang, Hkanan ga de kabye shang sai. Dai kaw Hkanan ni a jaw jau ai lam, nawku ai lam amyu myu nanhte katut na re, katut na re, katut na re. Rai timung, Karai Kasang gaw nanhte hpe matut na naw makawp maga na chyeju mung naw nga na re, ngu hpe Karai Kasang sadi jaw nga ai. Maga mi ku tsun ga nga yang, Israel myu sha ni e, Wunpawng myu sha ni e, nanhte a ru di maka gaw, taw, nat jaw ai kaw hpang ai re, hkum malap. Nanhte gaw nanhte Karai Kasang hpe mu tam la n re, Karai Kasang e Abraham hpe lata la nna, Karai Kasang e sasana sara ni hpe lata la nna, nanhte hpe nsin kaw na nhtoi de woi wa ai Karai Kasang re. Karai Kasang re. Ya nanhte du nga ai shara, nanhte a makau grup yin hta mung, kaga amyu masha ni a nat hpara sumla nawku ai htung law law naw nga ai. Ndai makam ni mung nanhte hpe naw kup da re, nanhte myit masin kaw naw rawng ai. Nat jaw kaw hpang wa ai re majaw, nat jaw htung lai len anhte kaw naw nga ai. Israel myu sha e, nanhte ni kaw naw nga ai hkum malap, lani mi, nanhte matut na asak hkrung ai lam hta, makam kayau na gara hpe lata la na, ngu n chye shaloi, n chye shaloi, taw, mayam prap kaw na nanhte hpe woi lakawn ai. Myit tsun sai, nsin kaw na nhtoi de woi wa ai Karai Kasang hpe lata la mu, Karai Kasang hpe lata la mu, dai tsun nga. Ndai tsun ai lam hta, Yawshu gaw Israela myu sha ni Karai Kasang hpe lata la mu, ngu ai shaloi, myi di chyip rai na, dai hpe lata mu, ngu na tsun ai n rai nga. Bai myit yu u, Karai Kasang a lai wa sai chyeju nanhte kaw gade kaba ai. Ya matut, nanhte Hkanan kaw nga ai. Karai Kasang nanhte hpe woi lakawn ai chyeju nanhte myi hte jaw jaw mu nga ai. Dai majaw, Israel myu sha ni, matut na Karai Kasang hpe nawku daw jau rai yang, Karai Kasang a chyeju gaw nanhte ntsa matut na lui na re. Dai majaw, nanhte hpe, nanhte Karai Kasang hpe lata la ging ai. Dai re. E lama nna, nanhte moi na htung lai len kaw hkan, nanhte hpe woi shalawt wa Karai Kasang hpe malap ai rai timung, da, ngai hte nye nta masha ni gaw Karai Kasang hpe jaw jau na re. Hebrew ku nga yang two sentence rai nga. Karai Kasang hpe ya mung jaw jau na, matut na mung jaw jau nga na. Lai wa sai ten hta Karai Kasang chyeju jaw ai zawn, ya mung chyeju jaw ai. Anwa ni matut na naw nawku ai rai yang, Karai Kasang a chyeju mung anwa ni gaw matut na re. E dai re. Ya ne mungkan ga ntsa asak hkrung ai ten hta, anhte laksan nhtoi ni law law nga i. Rawt malan nhtoi law, share shagan nhtoi law nga i, dai mungdan kaw shatam nhtoi ni law law nga. Ndai nhtoi ni madung shan e yaw shada lam gaw labau hkai rai nga. I hpa majaw labau hkai. Rawt malan nhtoi nga mung, ya na zawn re, lawt lu wa hkra, loi loi hte lu ai n re ai. I woi awn ai ni a chyeju, sak jaw ai lam gade nga ngu hpe, anhte ban hte ban, ban hte ban, chye na na matu, chye na wa yang she, oh, ya na zawn e wang lu wang lang lu nga ai chyeju gade kaba hka. Ya ne anhte American mungdan de du sa ai, wang lu wang lang tsun shaga lu ai, nawku lu ai, mai nga ai. Anhte daw nga ai ni, marai gade ram Martin Luther King Junior a lam chye kun, n chye kun, n chye. Shi a chyeju n lawm yang, anhte dai ni dai zawn e n lu nga. Tsun yu ga gaw, ya Yawshu labau ni hpe bai gawn, bai gawn, bai gawn, re lam mahkra gaw, loi loi hte byin wa ai n re ai, ngu ai hpe tsun dan mayu, chye na shun mayu na re, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai majaw, dai ni anhte, kalang kalang anhte sasana labau, anhte a makam yu hkrat wa ai lam ni hpe anhte tsun yang, kadai nau n kam madat ai. Nkau mi gaw tsun chye, dai nawku hpung kaw na sara ni gaw, labau chyu hkai, labau chyu hkai. Tsawra ai nu wa ni, anhte labau n chye yang, ya ne, galoi mung na ga ga re, Dokta Tan Htun gaw, labau n chye yang gaw, da, masha ma-a hte bung ai, nga, a de lu ne tu de, nga i. Dai ni anhte labau n chye yang, makam hku na, labau n chye masha, a de lu n re, labau n chye masha gaw, makam hta mung, Sara Kaba Lamyan galoi mung tsun tsun ai, yam ti, yam htawt ai masha hte bung ai. Matu n nga, dai majaw anhte labau chye ra ai. Daw kaba 24, Yawshu gawn na hpang jahtum, htaw ga shaka lamu ga gaw, shi hpe lup ai, Arun hpe lup ai, shanhte lup ai lam hpe dai gaw jahkring. Ya dai ni madung hku na, madung hku na, Yawshu, Mawshe ningbaw ningla ni kaw mahta re nna, dai ni anhte Hkristan ni kaw nga ra ai, Hkristu hte bung ai lam ngu hpa rai ta? Kadun ai hku na garan kachyan yu. Ya mayat anhte Yawshu tsun ai ga, anhte yawng na ga, ngai hte nye nta masha ni gaw da, Yehowa hpe jaw jau na re, nga ga, mungga mung anhte law law na ga sa na re. Rai timung, ya dai ni anhte myit chyu na lam, hpa majaw Yawshu dai ga hpe tsun ai rai. Yawshu asak kaba sai. Karai Kasang shangun ai bungli mahkra mung shi kangka hka galaw sai. Karai Kasang a man de du yang, ara sadi dung ai mayam ngu na Karai Kasang shakawn na sha re. Shi bungli ngut sai rai majaw, hpa n tsun ai zim re na mai nga. Rai ting, Yawshu chye ai lam langai nga. Dai gaw hpa re i? Ya shi si ngut ai hpang, ndai Israel myu sha ni, shanhte a makam labau, kaji kawa ni a labau kaw, nat hpra ni hpe nawku ai labau nga, makau grup yin kaw na nat hpra ni nawku ai arawn alai shanhte ntsa ka up da nga, Egutu mung kaw na kap wa ai n kaja arawn alai ni nga ai dai masha ni, lama nna ngai she dai hku sadi n jaw ai sha dat dat ai rai yang, dai Israel myu sha ni makam hta lam dam mat u lu ai, ngu hpe shi tau chye. Dai majaw shi a bungli ngut sai rai timung, nye a bungli ngut sai, ngai hte n seng sai, matut na byin na gaw Israel myu sha ni nanhte a gam maka re, nanhte rai sai, shut yang mung katut sha mu ga. Yawshu zim re n dat dat ai. Shi hpa tsun ai, Israela myu sha ni e, myen na tsun ai, labau hkai na, ngai hte nye nta masha ni gaw, da, Yehowa hpe nawku daw jau na re, da, Yehowa hpe nawku daw jau na re. Zim sha n lu nga, n chye masu, n su ai. Kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta, tinang we awn taw nga ai, tinang hpaw awn byin taw nga ai, hkying ten hta yawng, OK, yawng awng dang nga ngut sai. Ngai ngut ai hpang, nga mai ni na aten hta gaw byin yu hku byin u ga, tinang hpa n tsun sai. Dai ni kamsham ai ni a myit masin hta, masha manang wa shut wa na re chye, n kaja ai lam hte byin wa na re chye, chye nga dinglen, n chye masu su ai, n-gup pat na zim nga ai ngu gaw, Karai Kasang ra sharawng ai myit masin n rai nga ai, ngu hpe Yawshu tsawm sha chye. Dai majaw shi n lu zim ai, shadum ai, n shut na matu, n shut na matu. Masha a myi hku yu ga nga yang, Yawshu jaw ai, shi bungli kangka ai, hpa n tsun na sai. Lamu ga ni mung garan jaw sai. Karai Kasang shangun hta na, lai na pyi kangka ai masha rai nga. Masha hku na yu yang, Yawshu zim taw nga yang, zim taw timung jaw sai, rai timung, Karai Kasang, ndai zim taw nga ai myit masin gaw Karai Kasang ra sharawng ai myit jasat n re ai, ngu hpe Chyum laika kaw mu lu ai, Yawshu mung chye. Dai majaw kalang kalang, anhte hpung woi ni kaw na hkawt, anhte hpung masha ni kaw na hkawt, kalang kalang n-gup kaw na n tsun timung, myit kaw na tsun chye. Ai, dai ram na htat ai gaw, katut sha yu mu ga, yak hkak yu mu ga, jam jau yu mu ga, aya ya byin mu ga, mu nga dinglen, chye nga dinglen tau na, chye nga rai timung, kalang gaw anhte yu shalai. Dai zawn e yu shalai lu ai myit hpe Karai Kasang n ra ai, Karai Kasang hkap la ai myit masin n re ai, Karai Kasang hkap la ai myit masin n re. Ya anhte Chyum laika kaw, Yawshu, Mawshe, Kaleb, htaw ga sadi mung hpe sa yu ai. Marai 10 gaw n shang saga da, marai lahkawng, Yawshu hte Kaleb gaw shang ga, Karai Kasang jaw ai mungdan re, nga i. Marai lahkawng gaw Chyum laika hku na gaw jaw ai rai nga, marai 10 n shang saga, n mai byin ai, ngai ulai mung tsun tsun re. Dai ram na htat ai, dai ram kamsham myit n rawng ai Israela amyu sha ni, nanhte hkai nanhte ga mara ngam nga sanu, dumbri dumbra re na ngam nga sanu, Anhte gaw, anhte ningbaw ni gaw n hkan sai, ngu nna n kabai kau da, shaning 40 ning tup da, ndai shut ai Israel amyu sha ni hte rau hkan re nna, kaja ai lam hte woi shading ai. Myit dai ni, Hkristu hte bung ai myit masin law law nga ai kaw na, dai ni anhte n dum shami byin chye ai lam gaw, dai ni anhte tsun ging tsun ang ai lam hpe tsun na ahkyak ai. Manang wa taw lam n re lam de shut shai wa ai ngu hpe chye nga ninglen zim taw ai ngu gaw da, Karai Kasang ra sharawng ai myit sat n re ai, ngu hpe mu lu. Ya lam lahkawng, Chyum laika gaw anhte mu lu kaw na, dai ni anhte sadi ra ai lam re. Hkawhkam Shawlu hte Dawid a asak aprat hta, anhte Chyum laika gaw galoi mu mu i? Dawid gaw sagu rem wa she rai nga, Gawlia hpe dang ngut ai hpang, shawa ni a kam hpa ai lam, shawa ni a n-gun jaw ai lam n bung mat wa. Shawlu sat ai gaw hkying mi, Dawid sat ai gaw mun mi, mun mun sen sen nga rai nga. Tsun yu ga gaw, Shawlu hkawhkam rai timung, Shawlu a maga de tsap ai mung shawa hta, Dawid maga de tsap ai mung shawa n-gun grau law ai, ngu hpe mu lu. Rai timung, Chyum laika gaw hti yu shaloi, Dawid shi maga de mung shawa n-gun gade law ai rai timung, Shawlu hkawhkam hpe lama na gasat yang, aloi sha mai dang ai. Rai timung, Chyum laika gaw Dawid woi gasat ai ngu n tsun ai. Dawid Shawlu a man kaw na hprawng ai da. Chyum laika gaw gade ning na ai ngu n tsun ai. Labau laika ni hta Shawlu shawng kaw na hprawng ai. Dawid hkawhkam janmau lu ai ahkying ten du hkra nga, shaning 15 ning ram na ai. Hpa majaw Dawid hprawng ai rai, shi maga de mung shawa n-gun daram law ai. Shawlu hkawhkam gaw hpa n-gun n nga mat sai, gasat jang aloi sha dang ai. Dawid chye, e, ya aten hta ngai n-gun rawng ai, ngai woi gasat jang, ngai byin mayu ai hkawhkam ngai byin na rai timung, mung shawa ni si htum na, jam jau hkrum na re ngu hpe Dawid chye majaw, yen ai lam re ngu hpe anhte myit yu lu ai. Chyum laika kaw gaw dai hku n nga. Dai hpe yu nna dai ni anhte hpa mai sharin la i, nga yang, anhte a asak hkrung lam hta, masha kaga wa a matu i, hkra machyi wa lu ai a marang e, tinang ahkaw ahkang lu ai baw, lu mai ai baw rai timung, ndai ahkaw ahkang hpe ningdang gwi ai gaw, Karai Kasang ra sharawng ai lam re. Kalang bai tsun yu, Dawid hpa majaw ahkaw ahkang n la ai rai, hkawhkam byin na, shi chye, ndai ahkaw ahkang gaw shi a matu myit mada shara rai timung, ahkaw ahkang kaba rai timung, mung shawa ni machyi hkrum na hpe n ra ai majaw, shi lu na ahkaw ahkang hpe ningdang ai wa re. Dai ni anhte a sakhkrung lam hta mung dai re, masha wa jam jau hkrum nna tinang lu na ahkaw ahkang rai yang, ndai ahkaw ahkang hpe anhte nyet kau gwi ai myit jasat, ndai gaw Hkristu hta rawng ai myit jasat re. Myen hku, တစ်ပါးသူ နစ်နာပြီးမှ ရမယ့်အခွင့်အရေးဆိုရင် အဲ့ဒီအခွင့်အရေးကို ငြင်းပယ်တာဟာ စစ်မှန်တဲ့ ကိုးကွယ်ခြင်းပဲတဲ့။ Hpung hpaji ningtan ni tsun ai, hpung hpaji ningtan ni tsun ai. Tam kyaw hpaji ninghkring gaw hpa tsun ai i nga, loi loi ai shut ai lam malai yak hkak ai kaja ai lam hpe lata la u. Karai Kasang ra sharawng ai myit madang re. Dawid koi yen ai, Yawshu hte ningbaw ni, shanhte a matu akyu pru na rai timung, shawa a matu akyu n byin na rai yang, shanhte lu ging lu nga ai ahkaw ahkang hpe nyet kau gwi ai. Ya, dai ni anhte gaw myit yu na lam i, dai ni anhte gaw dung nga ni, masha kaga langai ngai a akyu a matu i, nang ngai hpa hpe ningdang kau na matu, jin jin rai nga sai kun? Jin nga ai kun? Jin nga ai kun? Chyum laika hta gaw, ahkaw ahkang hta grau nna dinghpring ai lam hpe lata la chye ra ai. Ahkaw ahkang hta grau nna dinghpring ai lam hpe lata la chye ra ai. Lahkawng Korinhtu daw kaba 8 kaw na daw kaji kaw yu yang, kasa Pawlu dai hku tsun ai, Madu Yesu Hkristu gaw da, sut su nga ai. Rai timung da, anhte a matu mara matsan mayan hkrum ai da. Mayat tsun ai. Tinggyeng ahkaw ahkang, tinggyeng akyu a matu ningdang ai lam gaw da, jet ai nawku ai lam rai nga ai da. Dai gaw Madu Yesu Hkristu hte bung ai myit jasat re. Dai yawng Langai Korinhtu daw kaba 10:24 gaw hpa tsun ai, kadai mung da, tinang akyu n re ai sha, kaga wa akyu sha tam nga mu. Ye, asan sha tsun ai. Dai ni anhte mungkan ga ntsa hta, mungkan kaw na sharin achyin ai lam ni gaw, ahkaw ahkang ngu lahkawng lang n lu ai, lu ai hkying hte na lau, hkum shalai kau, ye, hpang kalang bai kayin wa na n re. Dai gaw, dai ni anhte mungkan ga ntsa anhte hpe sharin jaw ai lam ni rai nga, sharin jaw ai lam ni rai. Ahkaw ahkang ngu gwi ai ni a matu she re. Ahkaw ahkang lu na rai yang, kadai a myi man n yu ra, mungkan a sharin achyin ai lam. Dai ni anhte Hkristan ni a makam hta, dai hku n re. Dai ni mungkan masha ni gaw, akyu rawng she galaw, ahkaw ahkang rawng she galaw, e, dai re. Dai ni Chyum laika kaw gaw mayat tsun ai hte maren, tinang a akyu n tam ai sha hta, kaga wa a matu shakut u, shakut u. Dai ni, anhte ahkaw ahkang, i, amyu myu nga, tinang shakut shaja nna, kadai hpe ahtu hkra ai lam n nga ai ahkaw ahkang, la ging ai ahkaw ahkang marai nga, i, mayat Chyum laika kaw tsun ai hte maren, tinang gaw ahkaw ahkang gaw lu sa, dai ahkaw ahkang a marang e, masha langai ngai, dinghku langai ngai, i, uhpung uhpawng langai ngai, n pyaw n ngawn ai, dumpri dumbra re ai, hten bya mat wa ai de du wa na rai yang, dai ahkaw ahkang hpe nyet kau gwi ai gaw, Hkristu hta rawng ai myit jasat re. Dai majaw, dai ni, ndai Chyum hpaji ninghkring langai gaw hpa tsun ai i, nga yang, shi English hku ka da re. Ngai Myen, oh, Jinghpaw hku hti dan na. Dai ni anhte Hkristu hte bung ai myit jasat. Maga mi hku nga yang, dai ni anhte kamsham ai ni hta kaba dik htum ai n-gun gaw hpa rai ta, nga yang shi de gu ga. Kaga ga langai ngai hpe da, hkra machyi shangun na re majaw, ndai kaw na akyu lu mai ai rai tim da, ngai n la na re ngu ai myit masin gaw, dai ni kamsham ai ni hta rawng ai kaba dik htum ai power re. Ya, dai ni, daw kaba 24 kaw mahta re nna, anhte ningbaw ningla ni, dai ni anhte kamsham ai ni kaw nga ra ai myit jasat, law law nga ai kaw na, anhte n dum shami len chye, n dum shami shut chye, ndai lam lahkawng hpe n-gun jaw mayu hku re ngu, anhte nawku hpung masha ni, nawku hpung masha ni, Hkristu hte bung ai myit jasat, dai gaw anhte dinghpring ai lam re, mayat tsun ai myit masin, dai gaw tsawra ai myit re, dai gaw Hkristu hte bung ai myit jasat rai nga ai. Israel myu sha ni e, nanhte dai myit masin hte matut nna asak hkrung mu. Dai ni anhte kamsham ai ni, anhte hta rawng ra ai myit masin hpe, daw kaba 24 kaw mahta re nna, dai ram mi n-gun jaw mayu hku